Aiò, aiò, o zia Margarita! O zia Margarita! Oh! Aghju intesu a chjama, a chjama per sta mughjà. Oh, chì vinissi, chì purtroppu m'ani detta, aiò, aiò, vai à vedeli, aghju persu un successu, per carità. Allora. Aiò, aiutami. Allora, site in casa, aghju da mughjà. Ci hè un pocu di ghjignali da manghjà. Ah, hà dettu chì tù hai fattu qualcosa di bonu da manghjà, per quessu chì sò vinutu. Aghju fattu caccià sta matina. Ho capito. Margarita, è chì piacè chì tù sì venutu quì per manghjà? Ah, o me nipote, di purtroppu, ma chì tù sappi, appena gelosu chì fo, quindi l'altra nipote mi dite, ma dai micca à tè, chì tù. Quì, po. Facciu un caldu. Oh, cosa ci fate à manghjà oghje, eh? Ah, oghje aghju da manghjà qualchì costia di ghjignali. Costia di ghjignali? Eh, ti dà gustu un... Ah, cusì, un pocu, mi... Eh, sì. Cum'è tù sì brava, ma chì paura. Eh, cumu... Ma cos'hè messa quì à nant'à? Ah, à nant'à ci hè un pocu di nepita. Ah, nepita? Sì, sì, è d'erba barona. Ma dì mi appena, micca a me sostra chì tù mi hai rubatu dinò quì. Eh? È a me sostra quì, a nepita è l'erba barona? Eh, veni da una machja. In una machja? Ah, ma tutti i sostri mei, i mi pigli tù. Ah, enfin. Allora, Agustinu, allora, cusì ci passimu una bella stonda. Agustinu. Oh, chì piacè, oh, chì cantu. Oh, tù m'hai ghjucatu una canzona, eh, oh, chì bonu tempu tù dinò. Ci campemu quì, eh? Ah, ci campemu. Hai appena di nustalgia. Ah, appena di nustalgia, sò chì sempri da nustalgia eiu. Chì vulete? Quì da Rucconi mi dà appena di nustalgia. Vivimu, la mio mamma, bella cum'è à trent'anni. Cum'è à mè. Eh. Cù li so fiori in pelu, colti da la matina. È vive cù lu mio babbu, cù lu so cappellu neru. Eh, hà pigliatu u cappellu di me babbu, l'hà pigliatu. Neru, mistu, tuttu biancu, eh. Paese, à mezu à li vigneti. È avà. U fiume di a vita curria troppu in furia, è oghje di tutti è dui i cappelli di Remi. Ora simu arrivati in furia, è qualcosa. Ma di Remi sempre, cù l'occhju d'un zitellu, è quandu pensu à què, mi veni a nustalgia. Ma quandu pensu à tè, tandu mi scappa u piantu, tuttu st'amore persu, ùn mi ne possu scurdà. Chì nustalgia, ma... Ma quandu pensu à què, eiu pensu à i custiglietti, mi scappa u piantu. Oh, basta, tandu l'avete di manghjà, oh. È sò micca pronti, sì, cusì. Ma chì bella stonda, ma sta nustalgia. Ah, eiu nustalgia, à mè m'hà datu a vulintà di manghjà, nustalgia. Ma chì à mè, è eiu chì devu andà à manghjà, chì tandu i me medicini à piglià, allora, sà, eh? Allora, spicciati, và bè, mi feti cantà, mi feti bè, ma t'aghju a vulintà di manghjà, eh, và. Quandu tù sì manghji, si caccia u cappellu, hai capitu? Eh, scusa, scusami, o zia Margarita, scusami. Aiò, zitella, sò cuntenta, oghje tutt'è trè, aiò, aiò. Aiò, aiò, a saluta. Aiò, a saluta. A sai cum'è si dice? Quellu ch'ùn via micca viu, ùn pò sapè ottuma, chì suli coru è divinu, à noi ci face cantà. Parapapà, parapapà, ma a saluta. A saluta, pà a vota di a fama, aiò. Eh, aiò, aiò. Oghje, aiò, ma va bè. Arrivederci, eh. Eccu per tè, eh, Maria. Ottuma. Un pezzu per tè, eh. Oh, chì bella costella arrustita. Ah, iè. Allora, zitella, magneti, bò, signeti, eiu, quandu tù sì manghji, prima di manghjà, eh? Ah, sì. Ma micca arrivatu cusì, mi nipote, aiò. Ringraziemi, è chì t'avessi tuttu u mondu, ora ghjè, magnemi, magnemi, magnemi. Magnemi. Zia Margarita, un pezzu di brocciu. È dammi un pezzu di brocciu, sicuru. Cù u latti. Oh, questu hè poi frescu, mi... Ah, hè frescu, frescu, fattu di stamatina. O tù mandami un pezzu di pane, per piacè. Taglia, rompa, uè. Fatti a croce, prima, nantu à u pane si face a croce, à u pane si face a croce. Eccu. Bon appétit per tutti i vostri, eh. Bon appétit, i me nipoti. Allez, magneti, magneti. Signore, o signore. Oh, io ringraziu u pastore, io va. Allez. Allez. U sangue di u Signore. Eh, chì i vostri bimbi ùn si mai feti cum'è à mè, eh, viditi, viditi. Sta bè, eh. Bè, i raboni mi vè bagnatu, eh, fammi appena. Oh, sò cuntentu. Veni marchjà un pocu per tirà u ghjò, eh. È là.